Karbi Youth Organization mate KYO along klembarim karlitang Jikison Terang anparta Diphu Town Committee along aphrang kacherapdun abangphu arong kachevoijui pen ajok Diphu Bazar Committee pen ghonta isi kangkir kephapon. Labangso Diphu ahithi kangkir kepadobom apor ahut inut kengsang aso abang pini Diphu ahithi kangkir lake methan kithi apotsi kangkirpon pusi kaningje. Labangso kaningje apor ahut Diphu Power House along han kachojor animarli atum mate han kachojor asarpimar atum karjudun longlok ajok aning chekhang un-esi thurdun pak pen nepdun cheksi Diphu Town Outpost along an thondamkok. Karbi Anglong arlo kengsang akhei atum nangdodun chot anta lapu-an nangkipu Karbi akhei aphan langplotsi Karbi akhei inut thilot ahut methansi kithi pu kipu pulote Karbi akhei ke methan pinak loma pu kamatha dam pen Karbi asarpimar lapen penang an Diphu ahithi along kedo atum hur chodut pen kachesongpon. Lapen inut police abangphu pinso amonit inut Karbi asarpimar so-arlo aphan abang kepaphopon mate kangdoipon ahir ingtangrak anpin pusi inut asarpimar pen chethanpon. Non amat labangso lamjunu kaningje vek abangphu aphan kopi koson tong klemponji ne birta tokbom apor ahut klardak pen thangta chinipon pelang. News Desk Report, TK News. Anang namlo, mati pun dikuri bomlo. Ijon ami than thilo mati. Boja bonte. Boja kithi ajoine si boja kibom pusi kipu. Laso ajoine si nelitum kene. Laso kipu apotha amuni namen chini ma? Amuni namen chini. Police amuni. Police amuni. Tangte, Bengali, Bengali, seta amen chini. Tapi nang to akala pasang ke pidul ma? Non, non. Kachingrum, kachingrum nang dak Diphu Town, ini di atu kosalo. Alam thekra puan lo. Ilitum dak Diphu Town Committee along aphrang kacherapdunbom inut Terang Sangho ke hai. Ilitum Karbi amonit alangli chevoijui lo. Labangso kechevoi apotsi pini arni adap ghonta isi apharman kangkir phalo Diphu Town Committee pen. Laso apor ahut, laso kangkir ahut inut Power House Diphu a-line along alangli phone pen dambom kachingkiponbom adu arjulonglo. Komane abangphu abangphu along arjulo. Kopi apot, kopi athesi pini Diphu ahithi kangkir-iklo pulo. Bonsitame alangli abang phone along kethakdun ke pini ke methan thilot apotsi nelitum Diphu ahithi kangkir kepha pusi alangli abang nangpachethangpi. Lasi nelitum ning duklo, alangli amonit amen ke nelitum chinine, bonsitame nimarli atum pen, nelitum akorte atum pen, achelang chelang si alangphan nepcheklo, non dak outpost alongsi dolo, alangphan daksi non bilo, lapen ke nelitum non FIR pen tumi tokbomlo, FIR bipo, alangphan, nelitum Karbi akhei aphan, nelitum Karbi akhei aphan methan pen nangpangbar apot, nelitum ning duklo, lapen ke laphan condemn lo nelitum. Lasi kadokave Karbi Anglong solangdo arat aphan sitame hamphang asong man kedanglo. Kaprek kaprek, kadokave political asong puna kadokave nami chuningrilo. Lason ni puthot iprang rami na pupu longle detji aphan labangso amonit aphan non kangsai ahokpet kangsai kelongji aphan kadokave rat det sitame nangchitodunpo nangchirangpo pusi ning thelo lapen ke laso media through pusi chuningridun. Ni nangliphan kosonsi police nangkepaphoiklo? Laso amonit hedi lake ningje amonit abang aphan he nangkepatulo kevang. Tovar kevang long ke, amatsi ke neli abang ke halaso police aphan neli abang achoi atum un helo. Achoi atum un helo pu thana arlo kevang long ke neliphan abang ke. Hala kithi keding a-police ta, laso police abang ke hedi neliphan ari pen nangtoi pipedalo. Aman ke neli ta kroikredetlo. Arleng amonit aphansi methansi kithi pusi kipu mati. Neli ngejangje, masi neli ta ning sentiment ma ekdom man so police aphan ta angko neli ta doipon pipedalo. Lasi ke, neliphan abang ke, anphu ta dong long man neliphan abang ke, neli ri na ta nangtoi pipedalo. Lasi man ke, lapu-an na lang, atum nangkachepangtang mati di. Monit kithi, ili arleng kithi, sela lang methansi kithi, ansi la-an alangtum nangningje mati. Alangtum abang ke ladak pus, Dongkam he, siri rim puna kevang ko, nangkepatubo pulo so amonit aphan he. Amatsi ke nelitum abang kroikredetlo, neli abang ke amonit aphan chini mati. Hodai ta vangbom man pen civil dress nang-enbom mati ra. Amatsi ke neli abang ko laso sarbura ma jok lasi lason keningje ma pu amatsi kevanlo abang ke neli abang ke pu achoi ripdunloklo anung he. Achoi ripdunlok abang ke neli abang ke lapu nangdoidun pitpit ra do. Anke hala police inut abang ke, pini nangtum arloso atum la nangpinidun ra, nangtum hulo sudun ra ri, bajalo he. Amatsi ke neli ta kroikre puna nangke thana arlo nangke neli ta dun pilong ke lapu doi. Isi ro pidan laha. Tangte pinso amonit so-arlo aphan ke papho, papho longle. Lasitame nangliphan nangpaphodetlo mati. Si nanglitum ahin ma pisi pupo? Labang ke alangli hedi laso amonit aphan ta neli ning jangje un. Atama nang chona hepil, la, aphan nang siti kan alangli hedi, chona hepil. Lapen aman phone ta nang chona helo. La neliphan lapu nang doi phit phit lo mati. Neli ta ning jangje amahang lang plak lang plak lo mati. Non ta hong nang chona he lasi laso amonit aphan ke so-arlo aphan sek ta phi, aman abipin si alangle, laso nangkening ko, alangphan ta un ding sai vek nangji, pusi neli nangpi media no sami neli nangtum aphan chuningri lo. Tangte laso police aphan nangtum lam hoi kipi laso sisi dolo ma? Laso police aphan ke hedi un pulo tangte rat atum jongsi na, nang pini chidon dun, alangtum klem un pute laso amonit atum aphan ke suspend nangji, amen ingthan nang pusi neli pen bang ke. Athema no neliphan det kalilo lake. Ko-an nelitum akar bidum do mati. Lasonsi klemlepo mo mo ta phererelo. Ili so-arlo aphan nang lang rek bang po latum te. Ajur kan lasi hedi tang pensi nang kan. Ko-an ne alangli achak kong lutik pensi neliphan nang ketoi pinang mati. Laso apotsi laso amonit aphan laso amonit ta amen chini amen le chini asonte neli puji. Lasi laso amonit aphan ke alang tame laso police ke amen ingthan det asonte hedi. Bede lo neli pen ke la-an helo.